On bèl bonjou tout moun, an jòdi lendi 13 mas 2023. Tan-la ka filé menm. Fò ou kwè kè sé on zouti filé. Nou toujou adan lèson niméwo 11 la, An moman bout rèd. É tit a lèson a jòdi-la, jòdi lendi 13 mas, sé: Fè fon si Bondyé, pa konté si sé mwayen-la kè nou tini. Fè fon si Bondyé, pa konté si sé mwayen-la kè nou tini. Pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka twouvé toujou adan Psòm 50, vèsé 14 é 15, ki ka di nou: An sakrifis pou Bondyé, di-y mèsi é rèspèkté-y. Sé vé-la kè ou fè pou sila ki ho menm, fè yo. Jou kou-l fè, hélé mwen o sèkou, mwen ké délibéré-w é ou ké louwanjé mwen. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi, sé vré sa, sé si-w pou nou fè fon, paskè sé ou ki ka woté nou an fon a tou a lanmò. La ou vwè kè péché-la ka mennen nou tout. Tou sa kè nou tini, a pa anlè a-y pou nou fè fon, paskè pa tini ayen kè ou pé péyé pou gadé lavi a-w. Jézi Kris ja péyé-y pou vou, Jézi Kris ja péyé-y pou nou. Ofon, mé ka nou tini a fè? Fè-w konfyans, kwè an pwomès a-w, swiv chimen-la kè ou trasé douvan nou la, é pa janmen lagé men a-w. É si sa rivé, ou pran-y pli vit kè ou lagé-y. Menm si tèt an nou ka fann anba kou a lènmi-la, pa fann ti mal. Paskè lènmi-la, ou sav, i ja fin fann. I pé fè tout nonm ouben tout fanm kon ou vé, i ja fin fann. Mèsi pou pawòl a-w é tout èsplikasyon a-y. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Wa David la, i té dwèt fè prèv dè bon sans. I té dwèt sav, dapré sa kè méyè zanmi a-y Jonatan viv, kè lè ou vwè ou adan on alyansman èvè Bondyé, kèlkanswa kè nou tini oben kè nou pa tini anlo moun anba men an nou, sa pa tini pòtalans, ki vé di enpòtans. Bondyé pé ban nou laviktwa. Adan 1 Samiyèl 14, vèsé 1 a 23, Bib-la ka fè nou sav ki mannyè kè Jonatan, gason a Sayil, é sila ki té o sèvis a-y ka pòté sé zam-la, yo gannyé on gawnizon antyè dè Filisten épi sèkou a Bondyé. Mé magré sa kè yo viv la la, é byen dòt ankò adan istwa a pèp a Bondyé, on fwa kè David twouvé-y ka viv dè bout rèd, wop, i lésé-y pri, é sé si pwòp fòs a-y é lèfèt kè i sé on moun a bon tèt. Nou ké li 1 Kwonik 21, vèsé 1 jis vèsé 14 la, é mandé nou poukisa David désidé dè konté konmen moun ki té tini an Izrayèl, oben konté konmen sòlda kè i té tini. Poukisa Jowab éséyé di pa fè sa? 1 Kwonik 21, vèsé 1 jis vèsé 14 la. Satan mèt an wout si Izrayèl é i pousé David a chèché a sav ki kantité moun ki té tini an Izrayèl. Vèsé 2. David di Jowab é sé chèf a pèp-la: Alé zòt, konté konmen moun ki tini an Izrayèl, dépi Bèrchéba jis Dan. Apré, vin rann mwen kont, sé pou mwen sav konmen yo yé. Vèsé 3. Jowab réponn: Kè Létènèl fè an sòt kè tini 100 fwa plis moun adan pèp a-w. Senyè mwen, vou ki wa, èskè yo tout yo pa a sèvis a-w? Mé, Senyè mwen, poukisa ou ka mandé mwen sa? Poukisa fè Izrayèl santi-y koupab? Vèsé 4. Wa-la pa tann mach é fè Jowab konprann kè sé on lòd kè i ka ba-y. Alòs, misyé pati ka monté é désann adan tout Izrayèl. Apré sa, i wouvin a Jérizalèm. Vèsé 5. Jowab woumèt David ka konté a pèp-la ba-y. Té tini adan tout Izrayèl-la 1 100 000 moun ki pé alé goumé, é adan Jida 470 000 moun kapab goumé. Vèsé 6. I pa konté o péplad a sé Lévi-la é sé Benjamen-la adan sé moun-lasa, paskè lòd a wa-la pa té a gou a-y. É nou pé menm di kè i dwèt rèsté an travè a gòj a-y. Vèsé 7. Lòd-lasa pa té a gou a Bondyé ki kongné si Izrayèl. Vèsé 8. David di Bondyé sa: Sé on gran péché k'an fè la, lè ou vwè k'an fè kon an fè la. Aprézan, si ou té pé padonné mwen ki ka sèvi'w pou fòt la k'an fè la, paskè pou bon, mwen aji kon on kouyon, en. Létènèl palé pou pwofèt Gad, li ki té ka syéjé an lakou a wa la. Vèsé 10 la, ay pòté nouvèl la pou David, é di'y, mi sa kè Létènèl ka di: an ka pwopozé'w twa kalamité, chwazi yonn adan yo, é sala kè ou ké chwazi la, sé évè'y k'an ké kongné si'w. Vèsé 11, Gad ay twouvé la David yé, é i fè'y sav sa. Sé sa Létènèl di, ou dwètèt aksèpté. Vèsé 12, 3 lanné dizèt, 3 mwa ki ké pasé kè sé lènmi a'w la ki ké détwi'w, é lépé a sé lènmi a'w la ké manyé kò a'w. É 3 jou pou pran lépé a Létènèl, é épidémi a lapès la ké manjé péyi la. É lanj a Létènèl ké fè tonbé dèstriksyon anlè tout téritwa a Izrayèl. Aprézan kè ou vwè, di mwen ka mwen dwètèt réponn sila ki voyé mwen la. Vèsé 13, David réponn Gad, mwen adan an gran loprésyon, pisimé kè ou tonbé anba men a Létènèl, paskè hotè a konpasyon a'y gran. An pisimé pa tonbé adan men a sé nonm la. Vèsé 14 la, Létènèl fè épidémi a lapès la tonbé si Izrayèl, é 70000 nonm twouvé lanmò an Izrayèl. Rimaké kè lidé la ki té dè konté konbyen sòlda té tini té ka vini dè Satan. I tanté David pou kè i konfyé'y adan pwòp fòs a'y, olyé dè konté si sèkou a Bondyé pou défann li. Joab, chèf a lawmé a Izrayèl, i éséyé fè David konprann pa konté kantité moun ki tini an Izrayèl, paskè i té vwè Bondyé aji an non a Izrayèl. Mé David ensisté pou kè kontaj la kontinyé. Sé aksyon a'y la sa fè kè katastwòf tonbé si pèp la, tonbé si nasyon la, kon nou li adan tèks la la. Pon moun pa ka fè Bondyé konfyans initilman. Chak fwa kè zòt dwètèt goumé pou Sényè la, préparé zòt, é préparé zòt byen menm. Tini an pawòl maké kè yo ka di kè sé on militè, on nonm politik britanik, Olivier Cromwell, ki viv dè 1599 jis 1658, é i di kè lawmé a'y, avan kè i alé o konba: mèt konfyans a zòt an Bondyé, timoun an mwen, é gadé poud a zòt sèk. É la nou ka palé dè poud a kanon. Pou myé konprann sa, nou pé di, fè tou sa kè zòt ké pé pou gannyé, mé alafen, kè zòt sav kè sé sèlman Bondyé ki pé ba zòt laviktwa. Adan sé tan la kè nou ka viv la, alèkilé, sa trè fasil, é nou pé menm di sa ka tanté nou dè konfyé nou an pouvwa a gouvèlman, oben si kantité lajan kè nou tini a labank, kont an bank la, si ou préféré. An tini lajan pou tann é konprann, alò ou ka konprann, an ké pé. Malgré sa, chak fwa kè yo ka palé d'an kriz adan Bib la, lè ou vwè kè pèp la té ka fè Bondyé konfyans, ében, Bondyé té ka rékonpansé konfyans a yo, é i té ka fè an sòt kè yo pa té ka manké ayen, i té ka ba yo tou sa kè yo té bizwen. Annou pwofité pandan kè sa posib toujou, dè mèt nou an règ épi Bondyé, sòti dè sé mann la, é twouvé nou donan épi sa kè nou risivwè. Kon ou pé tann adan an chan gospel ki pasé dépi on bon enpé tan, si jamè nou té tini bizwen Sényè la adan sé tan pasé la, sa klè kè nou bizwen'y aprézan. Ki mannyè kè nou pé twouvé nou daplon antrè fè sa kè nou pé pou tini on sékirité o nivo a lajan la, é an menm tan fè Bondyé konfyans pou tout biten? É wi, nou ka vwè istwa a David ki trapé dézapwobasyon a Bondyé. Poukisa? Paskè i té ka santi kè, ou konprann? Menm épi tout sé prèv la kè jan mannyè diven la pran swen dè li adan pasé la, David péché ka mété'y ka konté ki kantité moun ki té tini adan pèp la, 1 Kwonik 21, vèsé 1 a 14 kè nou li, san mandé pwofèt a'y ka i té ka pansé dè sa. 1 Kwonik 21, vèsé 1 a 4 é vèsé 9 a 13. Nou pé kwè kè nou pa bizwen kè sé pwofèt la dirijé nou. Nou pé kwè donk kè nou pa bizwen dirèksyon pwofétik. É wi, mi sé konsa kè on foli pé parèt vitman, dépi ou vwè kè biten la kawotik. Lèfèt kè kolè la é jijman diven la yo tonbé si pèp la, 2 Samyèl 24, vèsé 1, 1 Kwonik 21, vèsé 7, vèsé 11 é vèsé 12, sa ka montré kè, kèlkanswa, yo patisipé a péché a wa-la. Adan lidé ébrayik-la, Bondyé ka kontwolé tou sa ki ka rivé. Danyèl 4 vèsé 35, Ézayi 46 vèsé 10. Pa tini pon mwano ki ka mò san kè Bondyé okouran. Matyé 10 vèsé 29. Tout biten ka rivé ankis paskè Bondyé ka pèmèt é kè i vé, mé an menm tan, i ka rèspèkté chwa-la é rèsponsabilité a chak moun. 2 Samyèl 24 vèsé 11, 12 é Détéwonòm 30 vèsé 19. É wi, i ka pèmèt, mé a pa'y ki a lorijin a sa, sé nou. É nou ka rékòlté sa kè nou simé. Lè ou vwè kè Farawon rann kè a'y rèd. Ègzòd 8 vèsé 15, vèsé 19 é vèsé 32. Bib-la ka di'w dé pafwa kè sé Bondyé ki aji. Ègzòd 10 vèsé 20, vèsé 27, Ègzòd 11 vèsé 10. Sa ki ka montré kè Bondyé pèmèt Farawon dè fè chwa a li menm. Bondyé ka désann nivo a mal-la, i ka pèmèt donk kè nou ka sipòté'y. Mé an définitiv, sé byen moun-la ki pran désizyon-la. É i dwètèt pran si rèsponsabilité a sé chwa-la kè i fè la. Adan ka David, sa pa té on entèdiksyon dè konté konbyen moun ki té tini adan pèp-la. É sa pa té pou vré on péché. Nonm 1 vèsé 2, vèsé 3, vèsé 19. Mé adan ka-lasa èspésyalman, wi, nou pé di wi. 1 Kwonik 21 vèsé 8, pétèt paskè David té ka rèpozé'y si imaj a pwisans militè-la kè i té tini la. 1 Kwonik 21 vèsé 5, olyé dè fè konfyans a sila ki sé véritab sous a tout fòs, Bondyé. Jérémi 17 vèsé 5. Lèson-la pou nou woutyenn adan istwa-lasa, sé kè Bondyé a on nivo pli ho ki tout sé biten-lasa. Sé owa li dabò kè nou dwètèt alé, avan kè nou mòtèl nou chèché sé mwayen-la pou nou délivré nou. Lakonésans, pouvwa-la, lè ou vwè kè toupatou yo konnèt vou, lè ou vwè kò a'w bèl toubòlman, é sé pozisyon-la kè nou tini dè fè moun aji an jan kè nou vé, san kè nou tini lakrentitid dè Sényè-la, ében, sa pé mennen nou a dé konsékans négatif. Kon séla ki ka rivé la, lè ou vwè nou ka ranmasé richès san bénédisyon ni sèkou a Bondyé. Ki fè kè sé on nésésité dè pran plézi adan sajès divin-la, plis kè tout don matéryèl kè nou pé tini. Pwovèb 2 vèsé 1 a 6, Pwovèb 4 vèsé 7, Pwovèb 8 vèsé 11. É wi, é nou ké bout si sa, é mé tini on imaj ki ka vin an lèspri an mwen. Bondyé sé on gòm. I bouzwen éfasé, i bouzwen gomé tout défòmasyon, tout sa ki lèd an nou. Mé nou vé pa kè i pasé gòm-la. Bondyé paré pou éfasé, mé nou ka di, a, pa mannyé ayen, an vé pa kè ou éfasé ahak menm. An bon jan mwen yé la. É wi, nou ka di Bondyé, an bon épi'w. Zòt ka konprann ka sa vé di? Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Lè ou ka délibéré, ou pa ka délibéré a mwatyé. É an vwè jòdi-la kè lè ou ka konyé, ou pé jous ban nou posibilité dè chwazi jan kè ou ké konyé si nou. O ou ja vwè sa? O ou ja tann sa? Pon koté menm. Sa ka montré jan kè ou bon. Myé vo kè ou tonbé anba men a Létènèl, paskè konpasyon a'y gran menm. An pisimé pa tonbé anba men a nonm. Pou sa, an ka woutyenn sa fò, é an ka kwè kè zòt woutyenn sa osi fò, fò, fò menm. É wi, fè fon si Bondyé sé on nésésité absoli, si an pé di sa. Kè sa rèsté o fen fon a lèspri an nou, toujou la. É chak fwa on pwoblèm rivé, chak fwa on bout rèd rivé, nou ka di, a, é wi, an ka sonjé, fè fon si Bondyé. Annou pa konté si sé mwayen-la kè nou tini la, a richès an nou, tout sé biten-lasa, an an. Bondyé kapab délibéré nou. Sé li ki tini tout pisans-la. Mèsi anpil, Papa Bondyé. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.